Shalom, salama' melambi' lako kita sola nasang, tomatuangku sia siulu'. Salama' sitammu lan Renungan Harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 27 Juli 2026. Dolo la dibasa sia dinannung kadanNa Puang To Tumampata, tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. O Puang Matua, Kamumo oto'na katuoan, sia lu lako manna Kalemi angganna mintu' kadipudian sia kadipangkeran, kumua mielorankanni tumingka tama tu allo ba'ru, sia umpeburai katuoan ponno passakke lan te attu la kitingayo lako. Sipatu kikurre sumanga' tu mintu'na to. Iamora to, Puang, den tu kadamMi tu la kibasa, la mendadi pa'pakilala, podo kitontong sola nasang torro makarimman salurundun mintu' pa'kamasemi, anna kiangkaran tu kadipudian sia kadipangkeran langngan manda' mati' Kalemi, o Puang. Kamaseimokanni sia kuasaikanni Penaa Ma'sallo'Mi, iate kadanMi la kibasa sia la kinannung. La kibasa, la kinannung lan sanganNa Puangki Puang Yesu Kristus, Iamo Puang sia Juru Salama'ki, misa-misanna. Amin. Iatu kadanNa Puang dipili lan mai Hosea pasala' 3 aya' 1 sae lako aya' 5. Hosea pasala' 3 aya' 1 sae lako aya' 5. Ma'kadami tu Puang lako kaleku, Nakua: Male pole'ko mupakaboro' misa' baine, tu unneloran kalena napakaboro' to senga', anna pasanda' salu lako rampanan kapa', susi Puang umpakaboro' to Israel, tu mentingo lako kapenomban senga', sia umporai deppa bua anggoro'. Susi to kualli tu baine iato 15 sikele' salaka sia dalle sisikan sangome' sangtangnga. Ma'kadamo' kukua: La mari'pi'ko masai, tae' ammu la ma'gau' sala, tae' ammu la sisola muane, sia tae' duka kula urrumbu'ko. Belanna iatu to Israel la masai torro tang didatui, tang diarungi, tang memala' sia tae' batu dipodeatanna, tae' epo'na ba'tu ballo' taun. Undinna to la mengkatoba' tu to Israel, sia undaka' Puang Kapenombanna, sia Daud datunna, nasae mennolo ma'parondo tu tau iato, mae lako Puang sia lako kameloanNa, lan attu la sae. Amin. Umparakai kama'indananna katuoan. Lan 10 Sukaran Aluk dipokada tu peta'tan kumua, da'mu pasanda' salu lako rampanan kapa'. Lan ada'na Toraya biasa dikua, da'ammu lutu tombang tora'na rampanan kapa'. Lan sura' Ibrani napama'ta' rasulu' Paulus nakua, La mikasiri' tu rampanan kapa' sola nasang, sia da' mipolulluranni tu kasibalian. Belanna iatu to ma'pangngan buni sia to passandak salu lako rampanan kapa' la naukung Puang Matua. Misa' kasalan kapuan napogau' Gomer, iamotu uruttakki rampanan kapa'na. Natampe tu Puang Matua anna memalla' lako deata, sia passandak salu lako rampanan kapa'. Malemo ma'gau' sala. Apa lan te kara-kara iate den tu apa keangga' la napamanassa Puang Matua lako taunna, kumua moiraka anna ma'gau' salamo, apa tontong nakamali' la ullendokanni. Nasua Puang Matua tu Hosea male umpobainei sule tu Gomer. Apa nala'bak Hosea dolo tu Gomer 15 sikele' salaka, sia dalle sisikan sangome' sangtangnga. Sitonganna tang sitondon te angga' dila'bakan Gomer, belanna iatu dila'bakanni pada angga'na kande diben patuoan. Manassa misa' kamatunan dio olo'na Puang Matua tu umpogau' apa kadake sia me'gi'giran. Kadila'bakanna Gomer dio mai kasalanna dipasangtinti to Israel tu malemo menomba lako deata sia ma'gau' salamo. Apa natambai Puang sule ullendu'i kadila'bakan. Ten dukamo lako kita kumua, belanna dosa anna tae'mo angga'ta dio olo'na Puang Matua. Apa belanna mamasena anna la'bakki' ullendu'i Puang Yesu. Penggauranna Gomer mepa'pakilala kumua iatu ma'gau' sala sia menomba lako deata, iamo penggauran mepamatuna sia nakagi'gi' Puang Matua. Tamapa'indammi tu katuoanta ullendu'i penggauran melo situru' pangadaranna Puang. Amin. Maikomi ta massambayang. O Puang tallu sangbua bannang, kikurre sumanga' inde kada mala'bi'mi, mangka kirangi kinannungan sola nasang. Penaa Masallo' kirannuan tontong umpamatoto'kan, kitontong la umpogau'i tu kadammi lan mintu' allo katuoangki. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Salama' lako kita mintu' sola nasang. Puang umposakkeki.